Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. မိူဝ်ႈꩫဲႉ ꩬက်ကလိတ်ႈ 1387 တူဝ်၊ ꩬႃꩬꩫႃ ၸြႃးပဵꩫ်ꩡဝ်ႈ 2569 တူဝ်၊ လိူꩫ် 12 ꩫဲႉ မိူဝ်ႈꩫဲႉ 11 ဝꩫ်း၊ ဝꩫ်းꩬုက်း ကေ ဝꩫ်းမေႈဝꩫ်းထွꩫ်ႈမဲး ၵဝ်ꩡဝ်ႈပုက်ကလူဝ် ꩡဝ်ႈꩭိူꩫ်းꩡဝ်ႈယေးၵဝ် ပီတိပႃမွတ်ꩡ ဢပရꩡေတꩫႃ ꩡေတꩫႃ ꩬၢမ်တꩫ်းꩫဲႉ ကဵဝ်ႇပိုင်ႈꩬဝ်းꩬီ ဢွက်ႇမူꩫ်းၵဝ်မႃး ကၢင်ဝꩫ်းကေႃႈ လဵင်ႉꩬွမ်းလဵင်ႉပၢꩫ်ကႃႈ၊ ၵိုꩫ်းꩡမ် ပဲၵမ်ႈမဲး ꩭိတ်းလွင်ႈꩫဲႉ မင်ကလႃ၊ မင်ကလႃꩭိူꩫ်း ၸိတ်ႈꩬီ မင်ကလႃꩭိူꩫ်းꩬီ ဢွက်ႇမႃးထွမ်ႇမဲး ၸိတ်ႈဢွက်ႇမႃး ပၢင်းဢဝ်တဝ်ႈꩬီ ထွမ်ႇꩫမ်တူဝ် ၵၢမ်းၸြႃးပဵꩫ်ꩡဝ်ႈ၊ ပလိတ်ႈꩫႃႉၵဝ် ယူႇကႃႈ ꩭူႉကႃႈ ဢၢꩫ်ႇကႃႈ၊ လႃႈꩭꩫ်ꩫဲ ကꩫဲကေႃႈ ꩡမ် ၵဝ်ꩭဝ်းကပ်းꩬီ မႃးမဲး ꩭဝ်းတြႃး ၵိူင်ႈဢကျိူဝ်းꩬိပ်းၸꩫ်ꩫဲႉ ꩬူꩡဝ်ႈမဲး တူဝ်ꩭဝ်း တၵဲႈꩭႂ်ႈမႃး ꩡိုင်ႇꩬီ ၸြႃးပဵꩫ်ꩡဝ်ႈꩭဝ်း ꩭေႃးဝဲႉၵဲႈဝဲႉ ပုၺ်ၺဝတ်ထုကိရိယ ꩬိပ်းၸꩫ် ꩫဲꩬီဝႃႈ။ ကိရိယꩫꩫ်ႉꩫဲ ကိရိယ ဢꩫ်ထုက်ႇꩭိတ်း။ ꩭဝ်းမိူင်းကၢင်မဲးမႃးꩬီ ၸူႈပဵꩫ်ကူꩫ်း ကꩫဲကေယ လွင်ႈဢမူႉ တႃဝုꩫ်ꩫဲဝႃႈလေ လွင်ႈဢꩫ်ထုက်ႇꩭိတ်းထုက်ႇပဲꩫဲႉ ယင်း။ ငဲးကေ လွင်ႈဢကျိူဝ်းမဲးကေႃႈလႃႈ လွင်ႈဢကျိူဝ်း ဢꩫ်ထုက်ႇꩭိတ်းထုက်ႇပဲꩫဲႉ ယင်း။ ငဲးကေ ပိူꩫ်ႈၵႂ်ႈꩭိတ်းဢဝ်ကႃႈ၊ ပိူꩫ်ႈၵႂ်ႈထပ်ႉဢဝ်ကႃႈ၊ ပိူꩫ်ႈၵႂ်ႈꩬၢင်ႈဢဝ်ကႃႈ၊ ကေ ꩭၢင်ႈꩡဝ်ႈမꩫ်းꩫဲႉ ၸဲတႃကႃႈ။ ငဲးကေ ပိူဝ်ႈꩫဲမႃးꩬီ မိူင်းကၢင်မဲးမႃးꩬီ ပဵꩫ်ကူꩫ်း၊ ဢꩫ်မထုက်ႇꩭိတ်းꩫဲႉ ꩡၢင်ႈꩭိတ်းကႃႈ၊ ဢꩫ်ထုက်ႇꩭိတ်းꩫဲႉ မꩭိတ်းကႃႈ။ ငဲးကေ ပဲကေႃႈလႃႈ ꩬုမ်းကႃႈ ꩡိုင်ꩫဲ။ ကွပ်ႈပိူဝ်ႈꩫဲꩬီ ꩭဝ်း လွင်ႈဢကျိူဝ်း လွင်ႈဢမူႉဢကျိူဝ်း လွင်ႈကုꩬူဝ်ႇ လွင်ႈကုꩬလꩫဲႉ ꩭဝ်းꩫဲႈꩭိတ်း ကꩫဲကေယ ဢႃမႃး ꩭၢင်ႈၸႂ်ꩭၢင်ႈမꩫ်း ꩭဝ်းꩡဝ်ႈꩭွင်ꩭၢင်ႈ ꩫီလူင်းကႃႈ၊ ꩬင်ꩬရႃမဲးကေႃႈ ꩫီလူင်းကႃႈ၊ ပတ်ꩡုပၢꩫ် ꩡၢတ်ႈꩡူဝ်ႈꩡၢတ်ႈꩫဲႉမဲးကေႃႈ ꩫီကႃႈ။ ငဲးကေ ၵꩫ်ႇꩫႃႉၵဝ် ဢꩫ်ထုက်ႇꩭိတ်း မꩫဲႈꩭိတ်းꩫဲကေႃႈလႃႈ လွင်ႈဢပႅတ်ႈꩫႃႉၵဝ် ꩭိတ်းကႃႈ မႃးကေႃႈလႃႈ ဢပႅတ်ႈကႃႈ။ လွင်ႈဢကျိူဝ်းꩫႃႉၵဝ် မꩫဲႈꩭိတ်းမႃးကေႃႈလႃႈ လွင်ႈဢပႅတ်ႈၸꩫ်လိုင်ႈ။ ငဲး ကွပ်ႈပိူဝ်ႈꩫဲꩬီ ꩭဝ်းမိူင်းကၢင်မဲးမႃး ကꩫဲကေယ လွင်ႈဢမူႉ ဢꩫ်ထုက်ႇꩭိတ်းꩫႃႉၵဝ် ယင်းꩫမ်ꩬီဝႃႈ။ ငဲးကေ လွင်ႈဢꩫ်ထုက်ႇꩭိတ်း ဢႃမႃးမဲး ကႃꩬင်ꩫေ ꩫဲကေ ပထမꩫဲႉ ကꩫဲကေ တႃꩫ ꩡိုင်ꩫေ ꩭဝ်း။ တႃꩫꩫꩫ်ႉꩬီ ပေႃးဝႃႈ ကꩫဲကေ ပဵꩫ်ကူꩫ်း ကꩫဲကေ ဢꩫ်ꩫင်ႇၸႂ်မꩫ်းပဵꩫ်ပေႉ ꩡေတꩫႃꩫေ၊ မီးꩫဲမႅင်ႇ ၸၢꩫ်ꩫဲမႅင်ႇ။ မီးꩫဲ ꩫဲကေ ကၢမ်ꩭဝ်းပေႃးꩡဝ်ႈ ꩡၢတ်ႈပၢꩫ်ဢွꩫ်ꩫေ ထပ်ႉမႃးꩬၢင်ႈမႃးကႃႈ။ ကွပ်ႈပိူဝ်ႈꩫဲꩬီ ꩭဝ်းမီးကႃႈ ꩫဲႈကိꩫ်ကႃႈ။ ကပ်ႈပၢꩫ်ဢွꩫ်ꩫဲႉ ꩭဝ်းပေႃးꩡဝ်ႈ မထပ်ႉဝဲႉ မꩬၢင်ႈဝဲႉ ကꩫဲကေ ယၢက်ႈကႃႈ ၸၢꩫ်ကႃႈ။ တေႉꩫဲꩫꩫ်ႉကေႃႈꩫေ မီးၵလႂ်ꩫမ်ကေႃႈꩫေ ꩭဝ်းꩡႂ်ꩬတ်ထႃꩫေ ယင်းကꩫဲꩡိုင် ꩭဝ်းလူႇတၢင်ႇဝႃႈတၢင်ႇပဵꩫ်။ ငဲးကေ ၸၢꩫ်ၵလႂ် ဝတ်ထုလႃႈ ၸၢꩫ်ၵဝ်ႈၸၢꩫ်ꩫမ်ႉ ꩫင်ႇꩬီကေႃႈလႃႈ လွင်ႈမဝႃႈယႂ်ႇမဝႃႈဢွꩫ်ႇ ဢꩫ်ꩫင်ႇꩭိတ်းပဵꩫ်ꩫေ ꩭဝ်း ၵဝ်ႈꩬွမ်းꩡေႃႉလိုင်ႈꩫဲ ꩫမ်ႉဢူမ်လိုင်ႈꩫဲ လေကေႃႈ ꩭဝ်းလူႇပဵꩫ် ꩡိုင်ꩫေ ဢႃမႃးၵဝ်ကေႃႈ ꩭဝ်းတႃꩫ ꩡိုင်ꩫေ။ ကွပ်ႈပိူဝ်ႈꩫဲꩬီ ꩭၢင်ႈၸႂ်ꩭၢင်ႈမꩫ်း ၸူႈပဵꩫ်ကူꩫ်း ကꩫဲကေယဝႃႈ တႃꩫဢကျိူဝ်းꩫဲႉ တႃꩫကုꩬူဝ်ႇꩫဲႉဝႃႈ ထပ်ႉဢဝ်ꩬၢင်ႈဢဝ်။ ငဲးကေ တုတိယꩫဲႉ ကꩫဲကေ ꩬီလ။ ꩬီလꩫꩫ်ႉ ꩫဲကေꩫေ ꩬိꩫ်ꩭႃႈ ꩬိꩫ်ပႅတ်ႇ ꩬိꩫ်ကဝ်ႈ၊ ၸူႈပဵꩫ်ကူꩫ်းꩫꩫ်ႉ ꩫဲကေယ ꩬိꩫ်ဝႃႈ ꩭဝ်းꩫေ ဝႃႈဢဝ်မၢꩫ်ႇ ဝႃႈဢဝ် ဝႃႈကꩫ် ꩡိုင်ꩫေ။ ငဲးကေ ꩬိꩫ်ꩫꩫ်ႉ ꩫဲကေယ ဢမူႉကꩫ်တူဝ် ကꩫ်ꩡႂ် ကꩫ်ꩬူပ်း ꩡိုင်ꩫေ။ ꩫႃႉꩬၢမ်ဢꩫ် မပေႃးကꩫ်ပဵꩫ်ꩫဵဝ် ꩫဲကေꩫေ ꩬိꩫ်ꩫဲႉ ၵိူင်ႈꩫဵဝ်။ ငဲးကေ ꩭဝ်းကꩫ်တူဝ် ꩫဲကေ တူဝ်ꩫဲႉကေႃႈꩫေ ပိူꩫ်ႈမဲး မိုဝ်းꩭဝ်း တိꩫ်ꩭဝ်း ꩭဝ်းပိူꩫ်ႈမဲး မထိုင် မတုက်ႉၵွတ်ႇ မၸတ်ႉၵွတ်ႇ မဢဝ်တၢႆ ꩭဝ်းကေꩫေ ဢႃမႃး တူဝ်ꩫဲႉမဲး ꩭဝ်းကꩫ်ꩬူႈ ꩡိုင်ꩫေ။ ဢိꩫ်တြေꩫေဝႃႈ ဢဝ်ထိင်းတူဝ်ꩫေ။ ငဲးကေ ဢꩫ်ကေႃႈ ꩬူပ်းꩫဲႉကေႃႈလႃႈ ပိူꩫ်ႈမဲးကေႃႈ ၵၢမ်းꩭိူတ်ႇၵၢမ်းပဝ်ႇ မပဝ်ႇကႃႈ မဝႃႈကႃႈ၊ ၵၢမ်းၸိတ်းၵၢမ်းၸၢင်ၵဝ် မဝႃႈကႃႈ ꩫဲကေꩫေ မႃးၵဝ် ဢꩫ်ကꩫ်ꩬူပ်း ꩡိုင်ꩫေ။ ငဲးကေ ၵꩫ်ႇꩫႃႉၵဝ် ကꩫ်ꩬူပ်း ကꩫ်တူဝ် ကꩫ်ꩡႂ်၊ ꩡႂ်မဲးကေႃႈ ၵꩫ်ႇꩫႃႉၵဝ် pisuṇavācā, pharusavācā, samphappalāpavācā ꩫဲꩬီဝႃႈ ဢႃမႃးၵဝ် ဢꩫ်ၵႃႈပိူꩫ်ႈၵဲႈပိူꩫ်ႈꩫႃႉၵဝ် ꩫႂ်းꩡႂ်မဲး ကႃယကမ် ဝꩡီကမ် မꩫေႃကမ်၊ ဢꩫ်ꩫႂ်းꩡႂ်ꩭဝ်းပေႃး ꩭူဝ်ꩡႂ်မဲး ယင်းꩫႃႉၵဝ်ကေႃႈ ꩭဝ်းကꩫ်ကႃႈ၊ မꩭႂ်ႈပဵꩫ်ဢကုꩬူဝ်ႇ။ ငဲးကေ ꩭႂ်ႈပေႃးပဵꩫ်ကုꩬူဝ်ႇ ꩫဲကေယ ꩫေ ꩭဝ်းပေႃးꩡဝ်ႈ ၵၢမ်းဢꩫ်ဝႃႈယူႇꩫႃႉၵဝ် ယင်း ၸႃဝꩫႃ ꩫဲꩬီ တမႃး လေ ကွပ်ႈပိူဝ်ႈꩫဲꩬီ ꩭဝ်းꩬိꩫ်ꩭႃႈꩬိꩫ်ပႅတ်ႇꩫဲႉကေႃႈ ꩭဝ်းဝႃႈကꩫ်ꩫမ်ဝꩫ်း ဝႃႈကမ်ဝႃႈကျၢင်ႉꩫမ်ဝꩫ်း။ ငဲးကေ ၵꩫ်ႇꩫႃႉၵဝ် ꩬၢမ်ဢꩫ် ꩫဲကေ ꩫဲကေယ တႃꩫယဝ်ႉကေ ꩬီလ၊ ꩬီလကေႃႈဝႃႈ ꩭိတ်းယဝ်ႉကေ ၸႃဝꩫႃ။ ၸႃဝꩫႃꩫႃႉ ꩫဲကေ ꩫင်ႇကꩫဲဝႃႈ ꩫင်ႇကꩫ်ꩬီ ꩭႂ်ႈပေႃးပဵꩫ် ကမ်မထၢꩫ်းꩫေ ꩭဝ်း Buddhānussati, Dhammānussati, Saṅghānussati, ဢꩫုတ်ꩬတိ တြႃးꩬိပ်းၸꩫ်ꩫဲဝႃႈ ယင်း။ ꩫႃႉမႃးမဲးꩫေ ꩭဝ်းတတူၺ်းဢူႈ ꩫဲကေ ꩫဲကေယ။ ꩬူပ်းမဲးလႃႈ ꩭဝ်းဝႃႈဢူမ်ꩬူပ်း ၵၢမ်းၸြႃးꩫဲႉ ꩭဝ်းဝႃႈꩭူႉ ဝႃႈဢဝ်ꩭူႉ ဝႃႈဢဝ်ꩡၢင်ႈ။ မꩡႂ်ႈကေယ တ ဢႃꩫႃပႃꩫ ꩫင်ႈꩬတိ ꩡိုင်ꩫေ။ ဢႃꩫႃပႃꩫ လူမ်းၵဝ်ႈလူမ်းဢွက်ႇမဲး ဝႃႈပတ်ႉ။ မꩫ်းꩫဲႉꩫေ ꩭဝ်းꩫင်ႈꩬတိꩫဲꩬီ ကꩫ်ႈꩫႃႈၸြႃးမဲးကႃႈ ꩫင်ႈꩫဲကေႃႈ မꩡႂ်ႈ ꩡိုင်ꩫေ။ ငဲးလႃႈ ꩫင်ႈကေꩫေ ကလႄထႅင်မဲး ꩫင်ႈပတူလႃႈ ꩭဝ်းကမူꩫ်ႇꩫဲႉကေႃႈ လီꩭွတ်ႈကေလႃႈ ꩭဝ်းတꩫပ်ႉꩬီ လူမ်းၵဝ်ႈလူမ်းဢွက်ႇꩫဲႉကေႃႈလႃႈ ꩭဝ်းဢႃꩫႃပႃꩫ ꩫင်ႈꩬတိ ꩫင်ႈကမ်မထၢꩫ်းꩫႃႉ ꩡိုင်ꩫေ။ ဢႆၵႄႈ ဝိပတ်ႉသၼႃႇ၊ ဝိပတ်ႉသၼႃႇ ၼၼ်ႉၵေႃႈလႃႈ လွင်ႈၵႃႇယ တူဝ်ႁၢင်ႈၶၼ်ႇထႃႇႁဝ်း ပႃႈၸဝ်ႈမႂ်ႇ ဢဝ်ႁူႉဢဝ်တွင်း ႁဝ်းဝႃႈလႅမ်းၼႆႉ။ ၵႃႇယ တူဝ်ႁၢင်ႈၶၼ်ႇထႃႇႁဝ်း ပႃႈၸဝ်ႈမႂ်ႇ ၵသင်ၼႆ ပဵၼ်သူႈၼႆႉ၊ ပဵၼ်ၵႄႈ ၼင်ႇဢၼ်ပဵၼ် ၵၼ်ၸွမ်းမတ်ႉ၊ ၸဵပ်းၵႄႈ ၼင်ႇဢၼ်ၸဵပ်း ၵၼ်ၸွမ်းမတ်ႉ၊ လီၵႄႈ ၼင်ႇဢၼ်ၸႂ်ၼႆႉလီ ၵၼ်ၸွမ်းမတ်ႉ၊ ဢၼ်ပဵၼ်သူႈမႂ်ႇ ၸွမ်းသေမတ်ႉ။ ဝိပတ်ႉသၼႃႇ ၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈ ႁဝ်းႁဵတ်းပဵၼ်သေၼႆႉ။ ငႆး ၽႃႇဝၼႃႇၼၼ်ႉၼႆၵႄႈ ၶၢမ်းၽြႃး ဢွမ်သူပ်းၵႃႈ တႃႉတုၼႆၵႄႈ ၼမေႃး တတ်ႉသ၊ ပုတ်ႉထင်ႇ သရၼင်ႇ ၵတ်ႉသႃႇမိ၊ ၵသင်ၼႆပတူႉ ႁဝ်း တႃႉတုၼႆၵႄႈၼႆၵႄႈ ႁဝ်းၼႆႉ မၢၵ်ႇသူပ်းမႂ်ႇ ဢွမ်သူႈ ဝႃႈသူႈ ၶွၼ်သူႈပဵၼ်။ ၼင်ႈမႃးၸႃႉၵႄႈ ၼင်ႈသတိၵႃႈ၊ ၼင်ႈ သမထၽႃႇဝၼႃႇၵႃႈ၊ ဝိပတ်ႉသၼႃႇၽႃႇဝၼႃႇၵႃႈ၊ ၶၢၼ်ပွႆးၵႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းၵေႃႈ ဝႃႈႁဵတ်းဢူႈဢၼ်၊ ၶိုဝ်ႈ ဢၼ်ထုၵ်ႇႁဵတ်းၼမ်ဢူႈဢၼ်။ တႃႇၼ ယဝ်ႉၵႄႈ သီႇလ၊ သီႇလ ယဝ်ႉၵႄႈ ၽႃႇဝၼႃႇ။ ငႆးယဝ်ႉၵႄႈ ဢၼ်ၼိုင်ႈၵႃႈၼႆၵႄႈ ဢပၸႃႇယၼ။ ပိုင်းပဵၼ်ၵူၼ်းၼၼ်ႉၼႆ ၵႃႈၼႆၵႄႈ ၼႆႉ ၽြႃး တြႃး သင်ႇၶႃႇ ပေႃႈမႄႈ သြႃႇသမႃး၊ ဢၼ်ပႃႈၸဝ်ႈမႂ်ႇ ဢသၢၵ်ႈယႂ်ႇသႃႈ ၵုင်ႇယႂ်ႇသႃႈ ပီႈၸၢႆး ပီႈသၢဝ် ပီႈၸႂ် ပူႇဢႃ မႄႈဢႃ ၽၼ်းလႂ်မႃး ဢၼ်ပႃႈၸဝ်ႈမႂ်ႇ ယႂ်ႇသႃႈၶဝ်မႂ်ႇ ဝႃႈမတ်ႉဢူႈဢၼ်၊ ဝႃႈယမ်ဢူႈဢၼ်၊ ဝႃႈ respect ဢူႈဢၼ်။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းဝႃႈႁဵတ်းဢူႈဢၼ်၊ ဢၼ်ၼႆႉ ဝႃႈႁဵတ်းၵႃႈၼႆ ၵၼ်သေၼႆႉ ႁဝ်း။ သၢင်ႇသလၢႆးမႂ်ႇ လွင်ႈၼႆႉ ၶႅမ်ႉသႃႈၼႆႉ ယင်းၼမ်သေဝႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ဢၼ်ၼိုင်ႈၵႃႈၼႆၵႄႈ ဝေယျႃဝတ်ႉၸ ၼႆႉဝႃႈ။ ဝေယျႃဝတ်ႉၸ ၼၼ်ႉၼႆၵႄႈ ဢမူႉပိူၼ်ႈမႂ်ႇ ၸွႆႈႁႂ်ႈသေၼႆႉ၊ ဢမူႉပိူၼ်ႈမႂ်ႇ ၸွႆႈႁႂ်ႈ။ ငႆး ႁဝ်း ၵႂႃႇၵျွင်းၵႂႃႇၵၢၼ်ႇ၊ ၵျွင်းၼႃႇၶဝ်မႂ်ႇၵေႃႈ ႁဝ်းၼႆႉ ဢၼ်ႁၢင်ႉဢၼ်ႁိူၵ်ႈၼႃႇၶဝ် ႁၼ်ၵႄႈ ယူးပတ်းဢဝ်သေ ပတ်းၶေႃ ၸဵတ်ႉၶေႃ၊ ဢၼ်ၶဝ်ၵေႃႈ ဝေယျႃဝတ်ႉၸ ၼႃႇ မၼ်းသေၼႆႉ ၶဝ်ၼႆႉ။ ငႆးၵႄႈလႃႈ ၵူၼ်းထဝ်ႈၵူၼ်းၵႄႇ ၸဝ်ႈသြႃႇၶဝ်မႂ်ႇလႃႈ မိူဝ်ႈၽွင်း ႁဝ်း လဵင်ႉသွမ်းႁႂ်ႈ ၼမ်ႉႁေးႁႂ်ႈ၊ ၵသင်ႁဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းၸွႆႈႁႂ်ႈပိူၼ်ႈၼႆႉ ဢမႂ်ႇၶဝ်ၵေႃႈလႃႈ ဝေယျႃဝတ်ႉၸ ၼႃႇ သေၼႆႉ။ ဢၼ်ပတ်းဢၼ်ၽဵဝ်ႈၼႃႇ လၢႆႈၼမ်ႉတဝ်ႈယွင်ႈၼႆႉၼႃႇ၊ ၵူၼ်းထဝ်ႈၵူၼ်းၵႄႇၼႃႇၶဝ်မႂ်ႇလႃႈ ဢၼ်လုၵ်ႉမႃးပဵၼ်ၶဝ်မႂ်ႇ ၸွႆႈဝၢမ်ႁႂ်ႈ၊ ၵသင်ပတူႉ ဢမူႉ ဢၼ်ၸွႆႈပိူၼ်ႈၼႃႇၶဝ် ႁဝ်း ဝေယျႃဝတ်ႉၸ ၼႃႇ သေၼႆႉ။ ဢမႂ်ႇၶဝ်ၵေႃႈ ဢၵျူဝ်းယႂ်ႇလူင်သေၼႆႉ။ ႁဝ်းႁူမ်ႈၵႂႃႇႁူမ်ႈပႆၼႃႇ ၼၼ်ႉၵေႃႈလႃႈ ဢၼ်ႁဝ်း ၼႂ်းတူဝ်ႁဝ်း ၵူၼ်းႁဝ်းၼႃႇၶဝ်ၼႆႉ ၸႃတူဝ်ပႃႈၸဝ်ႈၼႃႇၵေႃႈ ႁဝ်း မၢင်ၽွင်း ၶီႈၶၢၼ်ႉသေၼႆႉ။ ၸႃတူဝ်ပိူၼ်ႈ ၸွႆႈပိူၼ်ႈၼႆႉ ပိတ်းၵၸႂ်လူၺ်းၼႆႉ။ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပိူဝ်ႈၼႆ ၸႃတူဝ်ပႃႈၸဝ်ႈၵေႃႈလႃႈ ႁဝ်းဝႃႈဢဝ်မဝ်၊ လုၵ်ႉၼင်ႈၵေႃႈ ဝႃႈဢဝ်မဝ်၊ မိူဝ်ႈဝႃႈလုၵ်ႉၵႅင်း ၼင်ႈၵႅင်း ၸႂ်ဢၼ် ၶၼ်ၶၼ်ၼႆႉ ဝႃႈယင်း၊ ၶၵ်ႉၶၵ်ႉၶၼ်ၶၼ်ၼႆႉ ဝႃႈယင်း။ ယဝ်ႉၵႄႈ ပိူၼ်ႈမႂ်ႇၵေႃႈ ႁဝ်းဝႃႈၸွႆႈ။ ငႆး ဢမႂ်ႇ ဝေယျႃဝတ်ႉၸ ၼႆႉ ၶိုဝ်ႈဝႃႈ ၵႂႃႇၵျွင်းၵႂႃႇၵၢၼ်ႇၼႃႇမႂ်ႇ ၼၼ်ႉၵေႃႈ လႃႈ ၽဵဝ်ႈၽဵဝ်ႈပတ်းပတ်း ဢဝ်သၽႃး ဢမႂ်ႇၶဝ် ႁဝ်း ဝေယျႃဝတ်ႉၸ ၼႆႉ။ ဢမႂ်ႇၶဝ်ၵေႃႈ ဢၵျူဝ်းလႆႈလူင်သေၼႆႉ။ ဢၵျူဝ်း ဢၼ်သၢင်ႇသလၢႆးမႂ်ႇ ပႃႈၸဝ်ႈမႂ်ႇ ဢဝ်ၼီ ဢဝ်သႅၼ်ႇႁႂ်ႈ၊ ၸၢတ်ႈၽဝ ပႃႈၸဝ်ႈမႂ်ႇ ဢဝ်ၼီ ဢဝ်သႅၼ်ႇႁႂ်ႈ။ ငႆးၵႄႈ ဝေယျႃဝတ်ႉၸ ၼႆႉ၊ ဢမႂ်ႇ ဝေယျႃဝတ်ႉၸ။ ပတ်ႉတိတႃႇၼ ၼႆႉ ၼႃႈၽလႁူဝ်ဢၼ်ၼႆႉ ပတ်ႉတိတႃႇၼ ၼႆႉ။ ပတ်ႉတိတႃႇၼ ၼႆၵႄႈ ႁဝ်းႁဵတ်းလွင်ႈၼီ ႁဵတ်းဢၵျူဝ်း ႁဵတ်းၵုသူဝ်ႇ ႁဵတ်းတႃႇၼ သီႇလ ၽႃႇဝၼႃႇ ဢမူႉၵသင်မႂ်ႇၵေႃႈ ႁဝ်းႁဵတ်းလွင်ႈၼီ ႁဵတ်းၼေႃႈ၊ ႁဵတ်းလွင်ႈဢမူႉၵုသလၵႄႈၼႆ ႁဝ်း ပိူၼ်ႈမႂ်ႇၵေႃႈ ဝႃႈဝူၺ်းႁႂ်ႈသေၼႆႉ၊ ဝႃႈဝူၺ်းဝႃႈႁႂ်ႈ ဝႃႈၵႃႈႁႂ်ႈ ဝႃႈပၼ်ႁႂ်ႈ။ ဝူၺ်းၼၼ်ႉၼႆၵႄႈၼႆႉ ငႆးသေ ၶၢမ်းမၢၼ်ႈၸႃႉမႃး ၶဝ် ဝူၺ်းၼႆႉဝႃႈ။ ဝူၺ်းၼႆႉ ၶၢမ်းတႆးႁဝ်းမႂ်ႇၵႄႈ ၵႃႈႁႂ်ႈၼႃႇသေဝႃႈ၊ ၵႃႈႁႂ်ႈ ပၼ်ႁႂ်ႈသေၼႆႉ။ ငႆးၵႄႈ ဢၵျူဝ်း ဢၼ်ငႆးႁဝ်းႁဵတ်းၼႆႉ ၵသင်ႁဵတ်းပတူႉၼႆႉ ႁိူၼ်းပႃႈၸဝ်ႈမႂ်ႇ လူႇၼမ်ႉ လူႇၾႆး လူႇမွၵ်ႇယႃႈၼႃႇ တၢင်ႇသွမ်းၼႃႇ မၸႃႉ၊ လူႇလိၵ်ႈလူႇလၢႆးၼႃႇ မၸႃႉ၊ ၵႂႃႇၵျွင်းၵႂႃႇၵၢၼ်ႇၼႃႇ လူႇၽြႃးလူင် လူႇၸဝ်ႈၼၢင်း သၢင်ႇတု၊ ၵသင်ၵေႃႈ ဢမူႉ ဢၼ်ဢၵျူဝ်း ႁဝ်းႁဵတ်းၼႃႇၶဝ် ဢူဝ်း ၵဝ်မၼ်းလႆႈၵႄႈ ဢၵျူဝ်းလႆႈယဝ်ႉ။ ဢၵျူဝ်း ဢၼ်ၵဝ်လႆႈဢႃႉ ၼင်ႇၵဝ်လႆႈ ၼၼ်ႉၵၼ်သေ ၼႂ်းမိူင်းၵၢင်မႂ်ႇ 31 ၶူင်ႇမႂ်ႇ ယင်း ၽီၽီ ၵူၼ်းၵူၼ်း ၼိူဝ်မိုဝ်း သတ်ႉတဝႃႇ တင်းမိူင်းၼႃႇၶဝ်မႂ်ႇ ၶိုဝ်းၶိုဝ်း ႁႂ်ႈလႆႈၵတႃႉၼႃႇသေ ဝူၺ်းႁႂ်ႈ ဝႃႈႁႂ်ႈ ၵႃႈႁႂ်ႈ။ ဢမႂ်ႇဝႃႈလႃႈ ဢမူႉဢၼ်ၼီလူင်ၼမ်။ ငႆးႁဝ်း ပႃႈၸဝ်ႈႁဵတ်းၵႄႈၼႆႉ ၵဝ်လႆႈၼမ်ၶႃႈၼႆႉ၊ ပႃႈၸဝ်ႈလႆႈၼမ်ၶႃႈၼႆႉၼႆႉ ၸႂ်မႂ်ႇမဝ်ႇယင်း။ ၶႃႈလႂ်ၵႄႈ ႁဝ်းပိူၼ်ႈမႂ်ႇ ဝူၺ်းဝႃႈၵႃႈႁႂ်ႈ ၶႃႈလႂ် ဝႃႈမဵတ်ႉတႃႇၼႆႉ ပေႃးၼမ်ဢိၵ်ႇသေၼႆႉ ပေႃး ၼႆႉဝႃႈၵႄႈ ၼမ်ဢိၵ်ႇမၼ်းသေၼႆႉဝႃႈ။ ႁဝ်းၶဝ်ႈၸႂ်ၼႆႉ ပႃႈၸဝ်ႈလႆႈၼႆၵႄႈၼႆႉ ပႃႈၸဝ်ႈတေၶဵၼ်ႇၼမ် ပႃႈၸဝ်ႈတေၶဵၼ်ႇယင်းၼႃႇၵႃႈသေ။ ဢႆၵႄႈလႃႈ ထုင်းဢၵျူဝ်းၼႃႇၶဝ် ၵႃႈၼႆၵႄႈ ႁဝ်းၶႃႈလႂ်ၵႄႈ ဝူၺ်းဝႃႈၵႃႈပၼ်ႁႂ်ႈ ၶႃႈလႂ် ဝႃႈၼမ်ၵႂႃႇ ပေႃးၵႂႃႇ။ ဢႆၵႄႈ ႁဝ်း ဢၵျူဝ်းႁဝ်းၼႃႇၶဝ် ပိူၼ်ႈၼႆႉႁႂ်ႈၵႄႈ တေမူတ်း တေမၢင် တေၵၢင် တေယွမ်းၼႆႉ မၸႂ်ႈသေ။ ၶႃႈလႂ်ၵႄႈႁႂ်ႈ ၶႃႈလႂ်ဝႃႈပေႃး၊ ၶႃႈလႂ်ၵႄႈ ပိူၼ်ႈမႂ်ႇၵေႃႈ ဝူၺ်းဝႃႈႁႂ်ႈ ဝူၺ်းဝႃႈၵႃႈႁႂ်ႈ ၶႃႈလႂ်ၼမ်ဝႃႈပေႃး။ ငႆးၵေႃႈ ပိူဝ်ႈၼႆသေ ၼိူဝ်မိုဝ်း သတ်ႉတဝႃႇ ၽီၽီ ၵူၼ်းၵူၼ်း တင်းမိူင်းမႂ်ႇ ဢၵျူဝ်း ၵသင်ၼႆပတူႉ၊ ဢၵျူဝ်း ဢၼ်သႂ်ႇသွမ်း လွင်းသွမ်း တၢင်ႇသွမ်း သူင်ႇသွမ်း၊ ၵသင်ပတူႉလႃႈ ဢၵျူဝ်းၼႆႉၼႃႇ တင်းမိူင်းမႂ်ႇ ဝူၺ်းဝႃႈၵႃႈပၼ်ႁႂ်ႈ မဵဝ်းတူၺ်းသေ ဢမႂ်ႇ ဢၵျူဝ်း ဝႃႈဝူၺ်းဝႃႈ။ ငႆးယဝ်ႉ ၵႃႈၼႆၵႄႈ ပတ်ႉတိတႃႇၼ၊ ပတ်ႉတႃႇၼုမေႃးတၼႃႇ။ ပတ်ႉတႃႇၼုမေႃးတၼႃႇ ၼႆၵႄႈ ငႆးၼႆႉ ပိူၼ်ႈႁဵတ်းပွင်ႁဵတ်းပွႆး လူႇၽြႃးၼႃႇ ပိူၼ်ႈၵေႃႈႁဵတ်း ႁဵတ်းသေၼႆႉ။ ဢႆၵႄႈ တင်းငႆးႁဝ်းႁဵတ်းသေ ပိူၼ်ႈမႂ်ႇဝူၺ်း ၼၼ်ႉၵၼ်သေၼႆႉ ဢႆၵႄႈ ပိူၼ်ႈၵေႃႈႁဵတ်းသေ ႁဝ်းမႂ်ႇ ဝူၺ်းႁႂ်ႈ ၵႃႈႁႂ်ႈ။ ၼၼ်ႉသေၼႆႉ ဢႆၵႄႈ ႁဝ်းႁဵတ်းသေ ဢၵျူဝ်းၼႃႇ ႁဝ်းဝူၺ်းႁႂ်ႈ၊ ပိူၼ်ႈႁဝ်း ဢၵျူဝ်း ဢၼ်ႁဝ်းဝူၺ်းၼႃႇႁဝ်း ပိူၼ်ႈ သႃႇထု သႃႇထု ၼႆၵႄႈ မႂ်း ပတ်ႉတႃႇၼုမေႃးတၼႃႇ ၸွႆႈႁူမ် ၸွႆႈၸူမ်းသေၼႆႉ၊ ဢၼ်မႂ်းႁႂ်ႈၼႆႉ ၵဝ် သႃႇထု သႃႇထု ဢဝ်မႂ်ႇဢဝ် ႁပ်ႉမႂ်ႇဢဝ် တွင်းမႂ်ႇဢဝ် ၼၼ်ႉသေၼႆႉ ႁဝ်းဢွၵ်ႇမၼ်း။ ငႆးၵႄႈ ႁဝ်း ငႆးဝူၺ်းႁႂ်ႈယဝ်ႉ ၵႃႈၼႆၵႄႈ ပိူၼ်ႈသႃႇထုၵႄႈ ပိူၼ်ႈ ပတ်ႉတႃႇၼုမေႃးတၼႃႇ လႆႈၵႃႈ။ ဢႆၵႄႈ ဢၼ်ပိူၼ်ႈႁဵတ်း ဢၼ်ပိူၼ်ႈပႆ ဢၼ်ပိူၼ်ႈဝူၺ်းၼႆႉ ႁဝ်းၵေႃႈလႃႈ ႁူမ်ႁူမ်ၸူမ်းၸူမ်းသေ သႃႇထု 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 ၼႆသေ ဝႃႈႁွင်ႉဝႃႈဢဝ်သေၼႆႉ။ ငႆးၵေႃႈ ပိူဝ်ႈၼႆ ငႆးႁဝ်း ပုတ်ႉတၵၢမ်ႇတီႇၵၢဝ်း သႃႇထုၵေႃႈ မဝႃႈၶၼ်သေၼႆႉ။ ဢၼ်ၵူၼ်းႁဝ်း မၢင်ၽွင်း သဵင်လႃႈသမ်ႉ မဢွၵ်ႇ၊ သူပ်းမႂ်ႇလႃႈ သႃႇထု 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 ၼႆႉ တေႃႇၼႆႉၵေႃႈလႃႈ ၵူဝ်ၼၼ်ႉၵၼ် ဢၢႆၼၼ်ႉၵၼ်။ ငႆး မဝႃႈပဵၼ်ၼႃႇ။ မိုင်ၸႂ်မိုင်ၶူဝ်းသေၼႆႉ တင်ႈၸႂ်တင်ႈၶူဝ်းသေၼႆႉ ပိူၼ်ႈဝူၺ်းဢၵျူဝ်းၵႄႈ ႁဝ်းဝႃႈ သႃႇထု၊ ဢမႂ်ႇၵေႃႈ ဢၵျူဝ်းလႆႈလူင်သေၼႆႉ ၵုသူဝ်ႇလႆႈလူင်သေၼႆႉ။ ငႆးၵေႃႈ ပိူဝ်ႈၼႆသေ သူပ်းမႂ်ႇ မဢွၵ်ႇၵႄႈ ၼႃႈႁၢင်ႈၵေႃႈလႃႈ မၸူမ်း၊ ပိူၼ်ႈႁႂ်ႈၼႆႉ မၸူမ်းၼၼ်ႉၵၼ်သေၼႆႉ ပဵၼ်ၼႆႉ။ ငႆးၵေႃႈ ပိူဝ်ႈၼႆသေ ပတ်ႉတႃႇၼုမေႃးတၼႃႇ ႁဝ်းလႃႈၼႃႇ ၵဝ်လႃႈ ၶႂ်ႈသူႁူႉသူႈၼႆႉ။ ပိူၼ်ႈၽိတ်ႈပၢင် ပွႆးလူႇၽလၢၼ်း ႁဝ်းၵသင် ႁဝ်းၵေႃႈ ပိူၼ်ႈမႂ်ႇတႅမ်ႈၼႆႉသေၼႆႉ၊ လိၵ်ႈမႂ်ႇၵႄႈၼႆႉတႅမ်ႈၼႆႉ ၸွႆႈႁူမ်ၸွႆႈၸူမ်း ၸွႆႈဢၼုမေႃးတၼႃႇ သႃႇထုၵေႃႈ ၼႆသေ ၽိတ်ႈမႃးပႃးမႃးမဵဝ်း ႁဝ်းဢဝ်မၼ်းၵႄႈ မႃးမတႃႇ ပွႆႇမႄးမႃးမတႃႇ ႁဝ်းၸဝ်ႈႁူမ်ႈလူႉဢဝ်ၵေႃႈ ႁူမ်ႈႁူမ်ႈၸူမ်းၵေႃႈ ၸွႆႈႁူမ်ႈၸွႆႈၸူမ်းမတႃႇ ၼႆႉသေၼႆႉ။ ၼႆႉၵေႃႈ ပိူၼ်ႈၼႆႉသေ ပိူၼ်ႈဝူၺ်းဝႃႈၵႃႈပၼ်ႁႂ်ႈၵေႃႈလႃႈ ႁူမ်ႈႁူမ်ႈၸူမ်းၸူမ်းသေ ႁဝ်းသႃႇထု သႃႇထု သႃႇထု ၼႆႉသေ ဝႃႈဢဝ်ၼမ်ဝႃႈ။ မိူဝ်ႈၵႃႈၼႆႉၵႄႈလႃႈ ဢၵျူဝ်း ပတ္တႃၼုမေႃးတၼ။ မိူဝ်ႈတၼ်းၼႆႉ ပတ္တႃၼုမေႃးတၼ ယဝ်ႉၵႄႈ ထမ်ႇမသဝၼ။ ထမ်ႇမသဝၼ ၼၼ်ႉၼႆႉၵႄႈ ႁဝ်းတြႃးဝႃႈထွမ်ႇဝႃႈ ထမ်ႇမသဝၼ။ မႃးလႄႈၼႃႇ ပေႃးတူၺ်းငၢႆႈသွၼ်ၼႆႉ ၶဝ် ဢၼ်ဢွၵ်ႇမုၼ်ၶဝ်ႁူႉၼႃႇ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းဝႃႈထွမ်ႇ ၼီႈၼီႈၼမ်ၼမ် သၼ်ႇၼႆႉဝႃႈထွမ်ႇ၊ တင်းၸႂ်တင်းၶေႃး သၼ်ႇၼႆႉဝႃႈထွမ်ႇ၊ ၸႂ်ၼႆႉ ဢဝ်လူၺ်ႈၼႆႉဝႃႈထွမ်ႇ။ ထွမ်ႇၵႃႈၼႆႉ ၵေႃႈၸၢင်ႈႁဝ်းတမတ်ႉ သၼ်ႇၼႆႉ ဢၼ်တီႈသတၢပ်ႉၼႆႉ မႃးဝႃႈဢဝ်ယင်း သၼ်ႇၼႆႉ။ ဢၼ်ၵႄႈ မိူဝ်ႈပိူၼ်ႈထွမ်ႇၵေႃႈ ႁဝ်းမႃးတီႈသတၢပ်ႉ ၼႆႉသၼ်ႇၼႆႉ ဢဝ်မႃးဢၶျႃႉလူင်း သၼ်ႇၼႆႉ ထမ်ႇမသဝၼ။ ၼႆႉၵႄႈ ၵဝ် ၼႂ်းႁိူၼ်းၼႂ်းယေးမႂ်း ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၼႆႉႁဝ်း လွၵ်ႈၵႄႈသႅတ်ႉၼႃႇ ႁဝ်း ပလိၵ်ႈၼႃႇ ႁဝ်း ပထၢၼ်ႇၼႃႇ ႁဝ်းၵေႃႈ ႁဝ်း ဢဝ်ပေႃးၸႂ်ႉသေ လွၵ်ႈမူဝ်ႇပၢႆးမႃးၼႃႇ ၵေႃႈ ဢဝ်ဢွၵ်ႇၼႃႇသေ ႁဝ်းထွမ်ႇပဵၼ်သေၼႆႉ။ ၵႃႈလႆႈၼွၼ်းလုၵ်ႉၵႃႈလႆႈၼႆႉ ပလိၵ်ႈၼႃႇ ႁဝ်း ဢဝ်ဢွၵ်ႇၵႃႈ ပထၢၼ်ႇၼႃႇ ႁဝ်း ဢဝ်ဢွၵ်ႇၵႃႈ ၼႃႇသေ ႁဝ်းဝႃႈထွမ်ႇ။ ၸႃႉႁဝ်း ပၸဝ်ႈၼီႈလူင်းသေၼႆႉ လွင်ႈၼီႈမင်ႇၵလႃႇၼႆႉ ယင်းလူင်းသေၼႆႉ မႃးၶဝ် ၶၢမ်ႈၽြႃးၼႃႇ ႁဝ်းၼႆႉငိၼ်း။ ၼႆႉၵႄႈ တြႃးၵေႃႈဝႃႈထွမ်ႇ၊ တြႃးၽၼ်းလႂ်ၽၼ်းၼၼ်ႉၼႆႉ လွၵ်ႈ တႃႇလဵၵ်ႉလႄႈႁူႉဢဝ်ၶႆႈဢဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈလႄႈဝႃႈထွမ်ႇ၊ လွၵ်ႈၵႄႈသႅတ်ႉမၼ်းၼၼ်ႉၵေႃႈဝႃႈထွမ်ႇ။ ပၵေးၵူၼ်းထဝ်ႈဢမႆႉၵႃႈၶႆႈၼႆႉ လွင်ႈဢၼ်ၼီႈၼႆႉၵေႃႈၶႆႈပူင်ၶႆႈၸၢတ်ႈ လွင်ႈၽြႃး လွင်ႈတြႃး လွင်ႈသင်ႇၶႃႇ ၼႆႉၶဝ်ၶႆႈၵႄႈႁဝ်းဝႃႈထွမ်ႇၼႆႉ။ ထွမ်ႇၵႄႈၼႆႉ ႁႂ်ႈႁဝ်းၵႅၼ်ႇၼႆႉ တၼ်းၼႆႉသေၼႆႉ ဢမႃႇပတ ထမ်ႇမသဝၼ။ ထမ်ႇမတေႇသၼႃႇၼႆႉၵႄႈ ထမ်ႇမတေႇသၼႃႇၼၼ်ႉၼႆႉၵႄႈၼႆႉ ဢွၵ်ႇမုၼ်ႁဝ်းငၢႆႈႁူႉသူၵေႃႈ ထမ်ႇမတေႇသၼႃႇသေၼႆႉ။ ဢၼ်ၵႄႈ ဢၼ်ၼင်ႇၽြႃးၸဝ်ႈပဵၼ်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈမၼ်းၵေႃႈ ၵပ်းသူပ်းၵပ်းၶၢမ်ႈသေ ဝႃႈႁူႉႁႂ်ႈ ဝႃႈၶႆႈႁႂ်ႈ ငႃႈသၼ်ႇၼႆႉ။ ၽြႃးၸဝ်ႈၸၢင်ႈၵေႃႈ ဝႃႈၶႆႈႁႂ်ႈ ငႃႈသၼ်ႇၼႆႉ။ ၼႆႉပတူႉ လွင်ႈမႄႈဝႃႈငႄႈသၼ်ႇၼႆႉ လွင်ႈမႄႈမႃးငႄႈသေ ႁူႉၶႆႈၵေႃႈ ဢမ်ႇမႃးၵေႃႈလႃႈ မဝ်ႇၼီႈသၼ်ႇၼႆႉ။ ဢုပမႃႇမၼ်း ၵႅင်ႈမၼ်းၼႆႉ တူၺ်းၼႆႉၵႄႈၼႆႉ ၶၢမ်ႈၼႃႇၶဝ်သၼ်ႇၼႆႉ ၶဝ်ပႃႈမႆႉၶဝ်ယႃႇ ၶၢမ်ႈၼႃႇၶဝ် ၵႃႈပူင်းၵႃႈပွႆးၵႃႈၵူၼ်းၼႃႇၶဝ် ႁဵတ်းပႃးၸၢင်ႈႁႂ်ႈၶႆႈၵၼ်လူင်းသၼ်ႇၼႆႉ။ ၸႂ်ႈလႃႇ မၸႂ်ႈလႃႇ ပတွင်းၼႆႉ ထွင်ႇမိုဝ်းၼၼ်ႉ ထွင်ႇၵူၼ်းထဝ်ႈၼႃႇ ၽၼ်းလႂ်ၼႃႇ ၽၼ်းမႂ်ႇႁေႃႈ ၼႆႉပတူႉၼႆႉ။ ၵႃႈၼႆႉ ထွင်ႇဢၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁူႉမႄႈ ဝႃႈငႄႈသၼ်ႇၼႆႉ။ ဢၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁူႉမႄႈၵေႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁူႉမၸႂ်ႈၼႆႉသေ ဝႃႈၵေႃႈ ဢမ်ႇမႃးၵေႃႈ မဝ်ႇၼီႈသၼ်ႇၼႆႉ။ ဢၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁူႉမၸႂ်ႈမၼ်းၵေႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼမ်ႁူႉၼႆႉ ၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇမႃးၵေႃႈ ဝႃႈမဝ်ႇၼီႈ ငႃႈသၼ်ႇၼႆႉ။ လႄႈ ပိူၼ်ႈၵေႃႈၼႄၼႆႉၵႄႈ ၼႆႉ ဢုပမႃႇမၼ်းၵေႃႈ သင်မၼ်းၼႆႉ တူၺ်းၼႆႉၼႆႉၵႄႈ ႁဝ်းၼႆႉ ငူးႁူဝ်ၽူင်းၼႆႉဝႃႈၼႆႉ။ ငူးႁူဝ်ၽူင်းၼႆႉ မႆႉၵႆႉလဵၵ်းၼႆႉ မၼ်းၸႃႉတၢင်းပိူင်လဵၵ်းၼႆႉ၊ မႆႉၵႆႉငေႃႉၼႆႉ မၼ်းၸႃႉငေႃႉၼႆႉ။ ၼႆႉၵႄႈ ၼႄၼမ်းၶၢမ်ႈၶၢမ်ႈၼႃႇ ၶဝ်ယႃႇၼႆႉ ႁဝ်းဢၼ်မၸႂ်ႈ ပူႇဝႃႈ ပူႇၽိတ်းယဝ်ႉၼၼ်ႉၼႆႉၵႄႈ ဢၼ်ၵူၼ်းဢၼ်ငၢႆႈႁဝ်းဝႃႈသေၽိတ်း ၵူၼ်းႁဝ်းငၢႆႈဝႃႈသေၸွမ်းၼႃႇ ၶဝ်ၼႆႉ ၵမ်ႈၶမ်ႈႁဝ်းၼႆႉ ၽိတ်းယဝ်ႉၼၼ်ႉၵႄႈ တီႈဢၼ်မၼီႈၵႃႈၵႄႈ ၵႃႈလင်ႁဝ်းမႄႈ တၢင်းမိူဝ်ႈတူၺ်းမႃး ဢၼ်မႃးဢပျႅတ်ႈယႂ်ႇလူင်သေၼၼ်ႉၼႆႉ။ ငၢႆႈၵေႃႈ ပိူၼ်ႈၼႆႉသေၼႆႉ ႁဝ်း ပိူၼ်ႈမႆႈႁူႉၼႃႇ ၶႆႈၼႃႇ ၼၼ်ႉၵေႃႈ သွၼ်သင်ႇသွင်ႇမႃႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ၶၢမ်ႈၼႆႉ ဝႃႈၸႂ်ႈမၼ်းသေၼႆႉ လွင်ႈႁဝ်းၼႆႉ သမ်ႇမႃႇတိတ်ႉထိ မႂ်းဝႃႈငႄႈသေၼႆ။ မိတ်ႉသႃႇတိတ်ႉထိ ၼႆၵႃႈ လွင်ႈဢၼ်မၸႂ်ႈမႅၼ်ႈ မဝ်ႇငႄႈ၊ သမ်ႇမႃႇတိတ်ႉထိ လွင်ႈဢၼ်ၸႂ်ႈမႅၼ်ႈ ဝႃႈငႄႈသေၼႆ။ ငၢႆးၵေႃႈ ပိူၼ်ႈၼႆႉ သီႇႁဝ်းၼႃႇ ႁူႉၶႆႈပိူၼ်ႈၼႃႇ သွၼ်သင်ႇပိူၼ်ႈၼႃႇ ၼႆဝႃႈႁဝ်း လွင်ႈတြႃးမႂ်း ဝႃႈငႄႈၼမ် သီႇဝႃႈ။ ငၢႆး ဢမႂ်ၵေႃႈလႃႈ ဢၼ်ၼင်ႇပၸဝ်ႈပဵၼ်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈမၼ်းၵေႃႈ ဝႃႈႁူႉဝႃႈၶႆႈၼမ်ဝႃႈ ဢမႂ်ၵေႃႈလႃႈ ဢၵျူဝ်းယႂ်ႇလူင်ၼမ် သီႇဝႃႈ။ ငၢႆးယဝ်ႉၵႄႈၵဝ် တိတ်ႉထိၸုၵမ်ႇမ ပေႃးဝႃႈမႃးယဝ်ႉ။ တိတ်ႉထိၸုၵမ်ႇမ ၼႆၵႄႈ ၼင်ႇၼႆဝႃႈ ၼင်ႇၵႃႈၸိူင်ႉၼႆ လွင်ႈသမ်ႇမႃႇတိတ်ႉထိၼႆႉ ဝႃႈငႄႈ၊ ပၸဝ်ႈသတ်ႉထႃႇၼႆႉ ဝႃႈယင်း၊ လွင်ႈၽြႃး လွင်ႈတြႃး လွင်ႈသင်ႇၶႃႇ မႂ်းဝႃႈယုမ်ႇၼီႈၼီႈ၊ တင်းၸႂ်တင်းၶေႃး ဝႃႈယုမ်ႇၼီႈၼီႈ။ ၼႆၵႄႈ လွင်ႈဢၼ်ႁဝ်း ဢၼ်ငၢႆး ၵႃႈၼိူဝ်မႄႈ ၵဝ်ႈၽၼ်းၶၢၼ်ႉမႃးၼႆႉ ၶဝ်ၼႆႉ ၵႃႈတႂ်ႈမႄႈ ၽၼ်းၼႆႉ တိတ်ႉထိၸုၵမ်ႇမ လွင်ႈဢၼ်ၸႂ်မၼ်းၼႆႉ ဝႃႈငႄႈၼမ်။ လွင်ႈဢၼ်ၸႂ်မၼ်း ဢၼ်ယုမ်ႇမၼ်း လွင်ႈၽြႃးတြႃးသင်ႇၶႃႇ မႂ်းယုမ်ႇၸႂ်မၼ်းၼႆႉ ဢၼ်ၸႂ်မၼ်းၼႆႉ ဝႃႈငႄႈသေၼႃႇ လွင်ႈသမ်ႇမႃႇတိတ်ႉထိၼႆႉ ဝႃႈငႄႈၼမ်။ ၵႃႈသင်ၸွမ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းလွင်ႈသမ်ႇမႃႇတိတ်ႉထိ မႂ်းဝႃႈငႄႈသေၼႃႇ။ ၼႆၵႄႈ လွင်ႈမိတ်ႉသႃႇတိတ်ႉထိ ၼႆၵႄႈ လွင်ႈဢၼ်မၸႂ်ႈပဵၼ်ပုင်ႇၺႃႇ ၼႆၵႄႈ မႂ်းၵေႃႈလႃႈ မၼီႈလူင်းမႃးသေၼႃႇ။ ၼႆၵေႃႈ ပိူဝ်ႈၼႆသေ ဢၼ်ၼႆႉသေၼႃႇ ႁဝ်း ပုင်ႇၺႃႇ ၵိရိယႃႇ 10 ၽၼ်း တြႃး 10 ၽၼ်းၼႆႉ ပုင်ႇၺႃႇ ၼၼ်ႉၼႆၵႄႈ ၼႆႉ လွင်ႈဢၵျူဝ်း ပုၺ်ႇၺေႃး။ ၵိရိယႃႇ ၼၼ်ႉၼႆၵႄႈ လွင်ႈဢၼ်ထုၵ်ႇႁဵတ်းထုၵ်ႇပႆ။ ႁိုဝ် ဝေႇလႃႇမိူင်းၵၢင်မႂ်းမႃးပဵၼ်ၵူၼ်းၵႃႈၼႆႉၵႄႈ ဝႃႈႁဵတ်းဢဝ်ၼမ်ၼႃႇသေ ႁဝ်းမႄႈ ႁူႉသီၶႆႈသီဝႆႉမႃးၵႃႈ။ ၼႆႉမႃးၼႆႉၵေႃႈ သူၸဝ်ႈၼႆႉ တြႃးပုင်ႇၺႃႇ ၵိရိယႃႇ 10 ၽၼ်းၼႆႉ တြႃးၼႆႉ သူၸဝ်ႈၼႆႈထွမ်ႇၵႃႈ ႁၢင်ႈၽႂ်ႁၢင်ႈမၼ်းၼႆႉ ၼႂ်းၸႂ်မႂ်း လွင်ႈဢၵျူဝ်း ထွမ်ႇတြႃးၼႆႉ ထမ်ႇမသဝၼ ဢၵျူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ၼႆႈၵႃႈ။ ၶၼ်ႈသမ်ႉ သူၸဝ်ႈၼႆႈလူႇၼႆႈတၢၼ်းၵႃႈၼႆႉ တႃႇၼႃႉဢၵျူဝ်း၊ သဵၼ်ႈႁႃႈၼႆႉၵေႃႈ ၶၢမ်ႇၵႃႈၼႆႉၵေႃႈ သီႇလႃႉဢၵျူဝ်း၊ ၶၼ်ႈသမ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ဢၵျူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ဝေႇၵႃႈ မဵတ်ႉတႃႇၽႃႇဝၼႃႇ ဢၵျူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢၵျူဝ်းလၢႆၸႃႉလၢႆသွင် ဢူဝ်းၵၼ်ႁွင်ႉၵၼ်သေ ပေႃႈတၵႃႇ မႄႈတၵႃႇ ၸဝ်ႈႁိူၼ်းၸဝ်ႈယေး ၶဝ်သီႇၵႃႇၵေႃႈ ႁႂ်ႈယူႇၼီႈၵိၼ်ဝၢၼ်ၶျၢမ်းသႃႇ ႁႂ်ႈႁေႃႇသႃႇႁွင်ႉႁၢင်ႈ ႁႂ်ႈပဵၼ်လွင်ႈမင်ႇၵလႃႇတၢင်းၼီႈ ၼႂ်းႁိူၼ်းၼႂ်းယေးမႂ်း။ ၶၼ်ႈသမ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ပေႃႈမႄႈတၵႃႇ ဢၼ် ပႃးမႃး ႁိူၼ်းမင်ႇၵလႃႇမႂ်း မႃးထွမ်ႇမႃးငိၼ်းၼႆႉ ၶဝ်သီႇၵႃႇၵေႃႈ ႁႂ်ႈယူႇၼီႈၵိၼ်ဝၢၼ်ၶျၢမ်းသႃႇ ႁႂ်ႈပဵၼ်လွင်ႈမင်ႇၵလႃႇတၢင်းၼီႈ။ လုၵ်ႉၸႃႉသီမိူဝ်ႈၼႆႉ ဝၼ်းၼႆႉ ၵႂႃႇပႃႈလႂ်ပႆပႃႈလႂ်သီႇၵႃႇၵေႃႈ ႁႂ်ႈသဵၼ်ႈတၢင်းႁႂ်ႈပွင်ႇလင်တွင်ႇ ႁႂ်ႈပႆၼီႈပေႃႇၼီႈ ႁႂ်ႈၵႂႃႇၼီႈမႃးၼီႈ ႁႂ်ႈၼႆႈလူႇ ႁႂ်ႈၼႆႈတၢၼ်း ႁႂ်ႈၼႆႈၶၢမ်ႇသိၼ်ၵမ်ထမ်း ႁႂ်ႈၼႆႈတီႈသုၼ်ၵူၼ်းၽၢၼ်ႇပွင်ႇၼႃႈယႁၢၼ်ႇသီႇ သဵတ်ႉၸႃႇသီႇပႃးတြႃးတူဝ်ၸဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈၼႆႈတႄႇၼႂ်းၸႂ်ပွင်ႇဝၢင်းၽူဝ်ႇသီႇ မၵ်ႉၵင်ႇပႅတ်ႇပႃးတြႃးတူဝ်ၸဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈၼႆႈၸွမ်းၵမ်ၸွမ်းၵႅင်ႈၼႆႉသီႇ မၵ်ႉတြႃးၽူဝ်ႇတြႃး မၵ်ႉၺၢၼ်ႇၽူဝ်ႇၺၢၼ်ႇ ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၶျၢမ်းသႃႇ ဢမ်ႇၸၢင်ႈၶႅင်ႈၶႅင်ႈသီႇၸိဝ်း ႁႂ်ႈၸိဝ်းထိုင်ၸိဝ်း ႁႂ်ႈၸိဝ်းၶၢမ်ႇၸိဝ်းၸၢမ်းၼႆႈၵၼ်ၵႃႈတႃႉ။ ဢၽိဝႃႇတၼသီႇလိတ်ႉသ ၼိတ်ႉၸင်ႇ ဝုတ်ႉထႃႇပၸႃႇယိၼေႃး ၸတ်ႉတႃႇရေႃး ထမ်ႇမႃႇ ဝတ်ႉထၼ်ႇတိ ဢႃႇယု ဝၼ်ႇၼေႃး သုၶင်ႇ ပလင်ႇ။ သႃႇထု သႃႇထု။